Elementu ida ke ha'u sempre admira desde momentu ne'ebá ne'e, Rui Araújo. Iha Konsellu Ministru, nia la ko'alia mangame. Kuandu iha debate, o haree se ema ne'e nia estuda be dokumentu lubuk ida, pájina atus lima be ami simu semana ida antes ka ne'e. Nia estuda ka lae. Tan buat tan ha'u akompaña momentu, ha'u haree, banda, nia estuda duni. Pergunta ida-ne'e, pájina 300 e tal, ida-ne'e, nia estuda. Ha'u sempre, oi balun tan, di'ak, matenek. Mas sira hotu-hotu mós foun, la'ós mai husi be, hanesan, halo kursu ida mestradu iha administrasaun públika ka saida. Antes la iha be esperiénsia profisionál, profisionál polítika, ha'u be dia 21 de maio de 2002 mak ha'u ne'e, nasaun foun ne'e, la olbe ne'e. Señór Selu, mai eleisaun seguinte, ho esperiénsia balun ona. Balun iha parlamentu tinan hira. Ida-ne'e. Aprende ka la aprende. Ita haree iha parlamentu, debate parlamentu ne'e. Iha substánsia ruma. Klaru, balun di'ak, matenek, ka tudu sira estuda. Mezmu ke opozisaun, la sira estuda, sira halo sira servisu di'ak. Balun, hakilar ema be. Deputada feto balun, hakilar ema be. Haree ha'u rona ne'e, ei, pai. Señora ne'e mak ha'u-nia feen karik, ha'u soe nia leu. Se iha parlamentu nia hakilar rona, iha uma nia hakilar liután karik. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.